Tuin, Dimzangai apanin thugenna tomkim, Teek dinmun etkolna chih thupi pansan a thugenna ngaihkhiakna i nei ding. Teekte dinmun leh etkolna. Tuni'n a Teekte dinmun leh a etkolna houlim leng ut huai sa. A masa in a hihna uh leh a dinmun uh i taklang masa ding. A hihna uh, Teekte hihna, mihingte hinkhua pawl li in a khen theih misiamte'n ana chi uh hi. Khatna ah naupang pawl, nihna tuailai pawl, thumna nupi papi pawl, lina ah Teek pawl in ana khen uhi. Hiai pawl kikhen dante pawl dangte toh a kibang kei hi. Ut deuhna munte ah sawt pipi om a, ut louhna munte ah tomchik om a, pawl dang a va kisuan khiak pah chihte om theilou hi. Kilawp ziak hi tuan louin, naupang pawlte tuh a hun puak khiak dungzuiin tuailai pawl ah a hong kaitou a. Tuailai pawl ah leng sawt om man louin nupi papi pawl ah a hong kaitou pah zel uhi. Nupi papi pawlte leng a kigintak ma thamun, pi ei, pu ei, chih loh a om pahin, pawl kilawphuai lou pen, pawl nanung pen Teek pawl a pikai in a hong om uhi. Hiai pawl lite kibantawn dialdial a pai zel hi napiin, pawl chia mi om zah a kikim het kei uhi. A ziak bel, Teek pawl a tun ma un lamkal ah mi tampite Teek hun zang man louin a mangthang ua, a mangthang lou teng tuh pawl nanung pen Teek pawl a hong tung hamham uhi. Hiai pawlte a tawm pen ua, a thawmhau pente leng ahi uhi. Mi khenkhatte'n Teek kun a damte mi hampha ahi uh a chi sek ua. Ahihhangin hiai pawl nanungte i va dot leh, a hat lai ua site mah hampha uh a chi uhi. A ziak bel, naupan lai a kipan tuailai hun nuam teng ana tawn suak khin a, a haksa leh a nuam teng ana pal dimdem sa. Mahni khomkhom a vanglai hun nanana a than ana suah sam bang, a khente ngial hou ta leh tute mahni kitoudelh thei ding khop a mi ana suah thei hial bang ahi uhi. Himahleh tua ta leh moute khut lik en maimah a, nek ding piak a om chiang a ne thei lel hita ahihman un, Teek kun a dam pen hamphathuai sakhol hetlou tamzaw ahi uhi. Teekte hihna tua bang ana hi maimah hi. Hiai pawl nanung pente a hat lai un a tate'n khanvual a phak di uh deih ziakin, a zu a ham thuakin a thaneih tengteng uh ana seng ua. A tate a dia pan theihtawp a a lak nung un, a hun tawp ua ding ta ahihtak ziak un, a dinmun uh theihsiampih kawm a etkol a hih theihna din a dinmun tangpi uh i taklang ding hi. A dinmun uh, khatna ah, nek leh dawn ah, an gum ne thei nawnlou, an chim nek ziak a gilkial pahpah, gilkial dangtak nasan leng gina tak a gen ngam nawnlou, haksatna a neih chiang ua leng selpi vuah thuak a thuak, kisuanlahna a dim maimah ta in, a hat lai nite ua a tate a dia si thunam zen a sem a, a duh a ngaihte uh leng ne ngam lou a, a tate a nek tang sik uh, a nek sak lai nite uh manghilh tuan louin om uhi. Nidang a naupangte a dia a koih uh, et leng a etlahpih ngeilou uh, chikhum leh nek theihte nasan en lah in, naupangte'n a nek chiang bang un ana kinem mawk ua, nget ding lah zumhuai leh kisuanlahhuai sa tuntun kawmin a chil uh ana valh khitkhit zel uhi. Nihna ah, naupang bang uhi. Hiai pawl nanungte tuh a kipat tung nau naupang pawlte mah a bang ua, a nuak kha tua, a phun chiak un a kha se baih mahmah ua, a kisuang lah pahpah lai uhi. A taksa un lumna tasam ta ahihmanin, zan chiangin vot a sa ua, gawn ziakin a delhna lam peuh na sa in a ihmu thei kei lai uhi. A ihmu theihlouh dan a gen khak chiang un, khenkhatte'n, nek tak ngaihtuah leng hilou, a bang ihmut mawh na hia, chih san maimah uhi. Thumna ah, a thukan uh. Pawl nanung pente tuh a tawm luat ziak un, pawl ching tak a kithuah khawm ding leng a om zou kei ua. A omsunte leng kithuah ding a kinaih khawm zou nawnlou in, mahni omna mun chiat ah lungleng ngoihngoih a om in, a thawm hau mahmah uhi. Khovel thil paidan thei dinga vak khe zou lou leh laisim thei nawnlou ahihman un, mite houlimnate bil ana doh gikgek sek ua. A zak chianglouhte uh a dot chiang bang un hilhchetna sangin khenkhatte'n, "Pi tektek, pu tektek, thu duh lua teh," chih khawng loh zel uhi. Tuabang hun chiangin a tate leh tute a neu lai khawng ua, thil teng a ban dot chiang ua, "Ka ning ka chim tak," chi lou hial a kuhkal taka a hilh detdet lai nite uh mangngilh peuhmah lou uhi. Lina a kisuanglah bai uh, inn khata nu leh pa na hita. Sum leh pai thu a kuamah dong lou leh mahni thuthu leh mahni kihutkhut dota khosa a, sum ana zang sek himahleh uh, amau khuta sum kol pha nawnlou ahihman un, damdawi, dummuam, tuibu kichi hiam, a poimoh man ding nasan tate nget mai ngai ta a, kisuanglah pipi a a nget sunsun chiang bang un, "Buaihuai u teh, mahni kizon thei leng hilou ngawl suk un. Damdawi a phatuam nawn ding leng hi kei u teh," chih paukam a loh tak lel uhi. Tuate zak chiang un a tate a dia damdawi gen louh tep leh muam leina ding a neih sunsun uh a piak tiptip lai khawng uh ngaihtuah khe dundun sek uhi. Ngana ah tekte etkolna. Tuni'n tekte dinmun a kipakoiin i taklang seng kei ding a, bangteng hileh hiai i theih deihhuai hi. Utin ut kei leh, kilawpin kilawp kei ta leh, i vangphat leh, ahihkeileh i vangtahhuai taka tekun a haksatna chiteng thei dinga i dam sawt zenzen leh bel, hiai pawlna nung pente laka tel kha a, a theih bang uh thei a, a thuak bang uh thuak sam ding i hihmanin, eite'n leng i hong tek sam chiang a ta leh mou leh tute hon etkol didan a i deih bangin tuni'n tekte enkol ni. I nu leh pa tekte i etkolna ah ta leh naute mitmuh ah suan tham leh etton tham ching dingin kikem lehang i kisik kei hial ding hi. Tekte hihna leh dinmun tamlou i taklang a, amaute etkol dan ding gen tam se leng ngailou ahihna uh leh a dinmun uh lel un leng hehpihna toh lungnel taka etkol a, it leh zahtakna piak a phu uh chih a kilang hi. Huaiziakin lawm leh vual tampite lamkal a a manthat lai ua, haksatna chiteng palsuak a hiai tan a tunna uah, mi thupi leh vual phak lahte ahihna uah zahtakna piak tuak mahmah hi, a phu leh phu mah uhi. Tuaziakin tekte etkolna a dinmun uh theih siampih kawm a, a zahhuaina uh thei kawmin itna toh tekte enkol lehang amaute tawna vualzawlna kisel Pathianin a koihte ei a hong hi ding hi. Ka kipak e.